Nayi e nder jeego on, zaka. Karmokooɓe ɓen fottani wonde ko faandaa ɗoo zaka, ko azzaka'u alfitri, ko ƴoyre tagudiyankeere nden. Ƴoyre tagudiyankeere nden ko kala neɗɗanke marɗo piiji tati. Haray o maraa nganto, so o janngaali, haray o heɓii ƴoyre tagudiyankeere. Marɗo nanirɗe, mari giiɗe, mari ɓernde, ko ɗum woni haqqille. Haray nganto alaa. Waɗi Rabbu Samawati on holli en, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a, wa ja'ala lakumu sam'a, wal absara, wal af'ida." Idan, Allahu on yaltini en ka rengaaji neeniraaɓe meɗen ɓen, hay huunde en anndaa. La ta'lamuna shay'an. Nakiratun fi siyaqi nafi yufidu al-umum. Hay huunde. Kala mo haqqille, maa qissa, maa taali, hodi haa o wi'i kaari jibindinna e ganndal, haray o yeddii ƴiyal Alqur'aana. La ta'lamuna shay'an. Hay huunde on anndaa. Ganndal wo alaa. Alla jantaaki koyɗe ɗen, o jantaaki reedu ndun, o jantaaki hoore nden, ko o janti ko ko heɓorta ko o riiwi kon e men. Ko o wi'i kon, "La ta'lamuna shay'an", ko ko ɗun ɗon heɓorta kon, ko ɗun ɗoo pet o janti e neɗɗanke on. "Wa ja'ala lakumu sam'a wal absara wal af'ida." Tawde ko ɗun ɗoo ko o riiwi e men kon, ko ɗun ɗoo heɓorta. Na wasi reedu hitta, ɓaawo hitta, koyɗe hitta, laa ɗun ɗoo fow ko jeyaa ɗun e alaaji ɗin. Kono ko o riiwi e men kon, "La ta'lamuna shay'an", heɓortaa si wonaa ɗii piiji ɗoo, "Wa ja'ala lakumu sam'a", o waɗani on nanirɗe, "wal absara", o waɗani on giiɗe, "wal af'ida", o waɗani on haqqille, o waɗi nokku haqqille ɗen ko ɓernde nden, nde accitaama, nokku on accitaa faandaa ko gollata kon, "lahum qulubun la ya'qiluna biha." Ɓe mari ɓerɗe ɗe ɓe haqqilirta. Idan, ɓe maaki irsaada sheykhin, tindinande cerno on, joyi e nder jeego. Ko ɗoo mi ɓuri tamƴinaade mawɓe men ɓen foolii en. Ɓe janngiraano ƴoyre, ɓe heɓuno ne'ooɓe, ɓe ne'i, ɓe yaari pehe maɓɓe ɗen, ɓe yottii ka ɓuri ƴellitaade e nokkeeli ɗi neɗɗanke ɗaɓɓoowo ganndal waawata yottaade e mum. Ceerno Sammba Mombeya yewti en seeɗa e no ɓe janngiri maqaama, goɗɗo wi'i ɓe wonde ɓe ɗiggini maqaama, ɓe maakani o tigi ma, yo fanku. Kamɓe ɓe coobitetaake, ɓe wi'e wawɗo maqaama. Ko waɗi? Si ɓe waawaali nde, haray alaa ko ɓe waawa no ɓe janngiri non. Ɓe janngaali binndol e maqaama, si wonaa ko seyre ɓe tametee, ɓe adda donngal leɗɗe kara. Binndol, binndol haa ɓe timmini nde. Idan, no ɓe gerdi non haa ɓe timmini nde, ɗun jonnaa yo ɓe mante hiɓe waawi maqaama. Ɓe wi'i o tigi yo deƴƴu. Ko nii janngirɗaa? Kaa ko lebbi ɗiɗi deftere nden fow, yontere nde fow, baltoode janngira ƴoyre hara maraa ne'oowo. No waawa hara ɗun hewtaali onon ka mon ga. Goɗɗo sooda deftere mo faalaa nde janngude, kono o faalaaka heɓude karmoko. O faalaaka yo wi'e kaari ko karmoko makko. Sabbo ustaaden kawre laawol, ustaaden faljitee lan ɗoo. Kono on ƴettay dow ga, ƴettee ɗoo ko ɗoo yewtere nden fuɗɗi. Ɓe ƴetta ɗon, ɓe yaha haa joofoya. O fiinike nden ɲande nden ɗoo winndande, kono naa karmoko makko ko waɗi. O yiidoyay goɗɗo goo, o heɓira ɗon non. O yiidoyay goɗɗo goo, o heɓira ɗon non. Neeɓataa o yalta tawa himo waawi yewtere moƴƴa, o yuɓɓindira e ɗaa, o yuɓɓindira ɗaa, o taƴira ɗaa, o taƴira ɗaa, masdar alaa. En heɓii karmokoojo, hombo karmoko makko en anndaa? Hombo woni karmoko makko? Ko ɓuri kon hulɓinaade fow, oo ɗoo o hoday en, enen kadi janngooɓe marɓe karmoko ɓen. O faala en wattude e laana makko kan, yo wonu laana woota o maraa karmoko, enen kadi wonen wa makko. Idan, heɓugol ne'oowo alaa ko himmi e ganndal ɓuri ndee ɗoo huunde. Alaa ko mawni e ganndal ɓuri heɓugol toppitoowo ɗun, dankoo ɗun, hewtinoya oo tigi ka ɗaɓɓaa ɗon. Ceerno Saadu mo Dalen ko Buruuji ɓe janngi e junngo Ceerno Billo Buruuji. Ɓe naati Buruuji, haa ɓe yalti Buruuji, ɓe heɓaali karmoko ɗiɗo, si wonaa Ceerno Billo. Ko ɗun waɗi goɗɗo ɗaɓɓiri ɓe yo ɓe ɓeyditoy Kolen. Ɓe maaki wonde haray ɓe ƴetta dewgal ngal ɓe seeraaka e mun taw. Sonnaajo si ƴettaama haray sellantaa goɗɗo goo yo ƴettu mo e hoore ɗun ɗon. Tawi no ɓenndi, ɓe yaw haa ɓe ɓaaru, ɓe ɓaari allu, ko janngetee e ko duɗinetee kon ɗon, tawi no yoni. Ko honɗun waɗi? Naa ko hawjaa, wonaa ko hawjantee, ko njuɓɓudi kadi wonaa reweede e hoore mun, wonaa hawjere. A yahataa haa karmoko maaɗa maaka, yahu. Si ɓe maaki yahu kadi, aɗa yaha e huunde alaa ko habboɗaa. Aɗa anndi a heɓi. Heɓike ko ɗaɓɓaa kon kadi haray hewti. Yarli non enen ko nii wonɗen duɗinorde. A wayray hiɗa mari almuɓɓe, ɓe fewndike ka gite maa, ka heɓataa ɓuttu ɓernde e fee maɓɓe, ɓe muta. Honto ɓe yaari, a anndaa. Bal si on fottoyi e nokkeeli go'o, tawa hiɓe huli haa wota ƴettuɗon konngol, ngal mortoo, wi'a kaari ko jannganaakuujo am. Ko waɗi o tawu teddungal ngal ɗon on ngal heɓike ngal hatti. Haray ndee toɓɓere ɗoo, irshaada sheykhin, ko maa hawtiten wattanen yiila e mayre. Kene hinde bonde, taa ko e mawɓe fayɓe nde woni. Goɗɗo ƴetta paykun mun naɓa e duɗal, o wona gokkun ko ɓuri fanɗude e ellaaji yana hakkunde paykun kun e karmoko mun, o wi'a o jeejataa kanko. O ƴetta paykun makko kun o sottina o naɓira nokku goo. E hin le joomiraaɓe gannde ɓen no fotti, wonde barki kala ganndal ka ka ngal heɓi ɗon ɗon heɓotoo. Barki kala ganndal ka ka ngal heɓi ɗon ka ɗaɓɓuɗaa ngal ɗon ko ɗon barki maggal on heɓotoo. A waawataa ɗaɓɓude barki ko jannguɗaa manngo kon e junngo mo jannguɗaa baa e junngo mun. Barki ko jannguɗaa baa kon ko e junngo mo jannguɗaa baa on. Ko jannguɗaa sigi kon ko e junngo mo jannguɗaa sigi. Ko jannguɗaa manngo kon ko e junngo on ɗon. Barki ganndal kala ko e junngo mo ngal heɓi e junngo mun ngal ɗaɓɓetee. Ko goɗɗo neeɓu maa wallitaade, ɓaawo wonii goɗɗo toppitike ma haa a fuɗɗii gaynde goɗɗun, wota yejjitu fuɗɗaniinooɗo ma on. Barki kon ko fuɗɗoraa ko e junngo on ɗon heɓotoo. Ko waɗi laa budda lil ilmi baraka. Ganndal no mari barki, wonki eggude, iwa e jannoowo on, yaha e janneteeɗo on. Si a riiwii ɗun ɗoo ñannde wonɗaa taalibaajo jannoowo, a annday wonde a riiwuno ko riiwetaake. Ko waɗi a heɓataa batte e almuɓɓe maa ɓen few. Ɓe maaki jeego'o bulgatan. Nguurorɗun ɗun, ko faandaa ɗoo nguure on, ko ko tawata wonkii waawataa wonde e ɓaawo mun, ko haɗata wonkii kin tilfagol, haa neɗɗanke on waawa sohlirde ganndal. Ɗii ɗoo, si tawii wonii neɗɗanke on, o woɗɗike tatiiji ɗin, Ceerno Sammba maaki, "Fal tajtahid, tinno, asaa yudiiquka Allaahu ba'dal hanzalil asala." No tamƴinaa nde Alla meeɗin ma ɓaawo mettee fo, ko woni e ɗaɓɓere ganndal kon, njuuri e dakam e teddungal ko woni e heɓuɗo ganndal kon. Fa in abayta, si a salike a wi'i, "Oo'o, ko maa tun wondaa e tatiiji ɗin," ɓe maaki, "Falaa tut'ib lahu badanan, wota tampinan ganndal ngal ɓanndu. Bal farda bil jahli, weltor ko wi'etee ko majjere, bil ghaarayni mushtaghila, sohliraa hoday ɗin ɗiɗi, reedu e farju." Kal iiri, neɗɗanke on wa'a setewol mbabba. Laysa lahu fi umrihi arabun. Mbabba maraa haaju e ngurndan mabba. Illa sifada, si wonaa ittugol tuuyo. Wa qadmal qadbi, e ruccugol puɗi. In buhila, si mba accitiraama ni, an kadi araa wa'i ni. Ko hombo yiɗi wuurugol sifa ɗan ɗoo ngurndan? Hay gooto. Bi maana, si a faalaaka wuurde sifa ɗan ɗoo ngurndan, a reway laawi ɗi joomiraaɓe gannde ɓe rewi ɗin haa ɓe yotti. Si en artii ka Ceerno Ali, waktu on yahii, en raɓɓinɗinto ko janngetenoo kon. Goɗɗo lanndii ɓe fathu e ganndal, ɓe maaki, "Yaa taalibal fathi, innal fatha lu'lu'atun, fi lujjatin man yaghus fiha hawal amala, a'zim bihi lujjatan, min fawqiha lujajun, in rumta fathan fa ghus fiha tashir asala." Goɗɗo lanndii ɓe fii fathu e ganndal, ɓe maaki, "Ko an yo ɗaɓɓuɗo uddital e ganndal." Ko wi'etee kon uddital ko hanŋeere. Bugaande e nder diidere, wonde e diide buy. Ay wonɗo ɗaɓɓude ganndal, himo ɗaɓɓude fii ko o anndaa. Ko faytinaa, hanŋeere nden ko faytinaande, diidere nden ko faytinaande, diide wonɗe e hoore diidere nden ko faytinaaɗe. Maaki si a ɗaɓɓii non uddital e ganndal, فغص فيها, mutu nder ɗoo. Mutuɗo e nder ndiyan en fow en jiɓaaki, ko ittiri woo ko muɲɲi o waawi wonde ley ton. Ko ittiri ko o muɲɲi woo, o ɲoƴƴi foofaango makko ngon, o waawi wonde ley ton. Si foofaango lanni, o hewtay dow, o yiɗi, o yiɗaa. Hollugol wonde ko maa tinnoɗaa, maa ɲoƴƴaa hoore maa, maa muɲɲoɗaa fewndiiɗi ɗin, e welɗi ɗin, e doganteeɗi ɗin, haa waawaa hewtoyde, yewtaa diide ɗen, hewtoyaa e diidere nden, memaa non ton ɗaɓɓitaa nden hanŋeere nde anndaa kadi ko on to yaniri ley ton. Kon ɗe woni ɗee diide. Ɓe maaki, "قم في مقام المقامات التي رقمت عن الحريري ومررها ودع كسلا." Maaki go'o, "قم, immo, في مقام المقامات, daranoɗaa Maqamatul Hariri." Ko wiyeten kon al maqama. "التي رقمت عن الحريري." Eggaande e Hariri. Muhammad bin Ali al-Hariri, المتوفى 546. "ومررها," ɗigginde siiwa sitta, "ودع كسلا," accitaa kala ko wiyetee ngaameelo. Si a lanni, "واخطب إلى ابن دريد بكره." Resoy ka Ibnu Duraydin jiwu makko kun, ɗun ko Maqsurat Ibni Durayd. "ولها مهر." Jiwu makko kun no mari teŋe, ko kun resirte. "وذلك أن لا تصحب الجهلا." Kono teŋe ɗen satta ko ta wondu e majjuɗo few. "وذلك أن لا تصحب الجهلا." Wota wondu e majjuɗo fes, haray a heɓi teŋe makko ngon. Janngu nden ɗon. Ɓe maaki ɓaawo ɗum honɗum, "واسر إلى شعراء الست تفرغها في قعب قلبك واحفظها تكن رجلا." Yeccoɗaa non hannde kadi hittina heɲa heɲa, yaha e shu'ara'ul jahiliya sitt. "وافرغها, waylaade. في قعب قلبك, ka luggeendi, ka loonde ɓernde ma. واحفظها, hunjoɗaa nde, تكن رجلا, wona gorko." Idan, se ndaari ɗum ɗo ko taswir maɓɓe diide ɗen ni, ɗe ɓe maakunoo ɗen, "من فوقها لجج." Maanaa, tigi ya hewtoy ka diidere, ɓe fuɗɗori ɗo ilmul aala, ganndal aala ngal. "ثم اللجام لذاك الطرف يا ابن أخي، صرف إلى كتب التصريف مرتحلا." Ɓe maaki, "Yo ɓiɗɗo musiɗɗo am, ɓaawo ɗum ɗo, ɓaawo ɗe lagambe ɗo, ɗe ƴettuɗaa, ay ɓaawo ɗe diide ɗe jannguɗaa ɗo, woncitu ndarɗe maa ɗen nattiraa ka defte sarfu. ولام لاميها فالبس لتحفظها، وفتح الأقفال فاتح واجتنب مللا." Ɓe maaki, "Ɓornoɗaa dolokke mekeɲaaje, dolokke njandi, ولام, ɓornoɗaa لاميها mekeɲaaje, Laamiyatul Af'al." Laamiyatul Af'al ko deftere nde Ibnu Malik windi e ganndal sarfu. "فالبس, ɓornoɗaa, لتحفظها, fiya hunjo Laamiyatul Af'al. وفتح الأقفال, deftere wiyeteende Fathul Aqfal, في شرح لامية الأفعال للبحرق." Nden ɗon kadi hunjoɗaa nde. فاتح, udditaa nde, واجتنب, woɗɗitoɗaa مللا, haaɓugol e ngaameelo e aamugol. Musiɓɓe, ɗo ko ko wiyetee ɗo sarf. Mawɓe men no maake Cheikh Abdullah, ɓe windi deftere Alfiya e sarfi nden, e Al Hisnu Rasin. Ɓe konti ɗee ɗoo ɗiɗi kadi ko defte fuɗɗorɗe togoose, kono ɓe waawaali hunnude ko ɗaɓɓoowo ganndal sarfu ɗaɓɓata kon. Ɓe maaki, "وعندنا لامية الأفعال، وشرحها الجامع للأمثال، أهم شيء فيه للطلاب، وقد أخلا بعد ذي الطلاب. إذ أهملا التصريف في الأسماء، في النص والمثال والإيماء، كم ناظم ما فيهما عليهما، مختصر وزائد صرف سما، وكلهم بما نواه أوفى، فالله يجزيهم جزا الأوفى." Ko waɗi ɓe waawaali hunnude ko duwaa kon e ganndal sarfu, ɓe arii ko non ɓe ɗusti piiji buy nder ton. Ɓe maaki kono ɓe yetti Allah, وقد أثرتهم, min mi ɓuri ɓe. وقد أثرتهم بذي المهايع، منبها لبعض ما في الجامع، من غلط والخلف للقاموس، إذ هو في ذا العلم كالقميس، وزائدا عليه فيما حصرا، من السماع بلون حمرا، لكي يرى بادي بدا زيادة، علي من رام بها استفادة، بحمد ربنا هو المنان، في كل خير فله امتنان. Idan, yaa anndu, si a feƴƴii ɗee ɗoo ɗiɗi, haray ɗa hatonjinne Hisnur Rasin, ɓay ɓe maaki ɓee ɗoo timminaali. Waɗaa honɗun? واعرج إلى اللغة العليا بسلمها، لسدرة المنتهى القاموس منتسلا. Ɓe maaki, si a gaynii ɗun ɗoo, ƴew tun non ɓarɗe, yahaa ka tenteŋere. Ƴettoyaa Qaamuusul Muhiit on siiɓoɗaa nde, منتسلا، لسدرة المنتهى القاموس منتسلا. Yani Qaamuusul Muhiit, kono no goɗɗo hunjorta Qaamuusul Muhiit. Enen fendo ɗoo, si goɗɗo wi'i en goɗɗo no waawi hunjaade Qaamuusul Muhiit, enen sukaaɓe ɓen fendo ɗoo, en wi'ay honɗun? Eya, ko taalino. Na hiɗa waawi yewtude labinaa, kono ɗun ɗon jaɓaaki. Idan, musiɓɓe, ko nii kadi ɓe yamiriri ka nahwu. قلب سراع ونحو النحو طر عجلا، فجد في كل يوم ألفا لألفية، وقد حفظت ابن آجروم والجملا. Ɓe maaki, yaa okku ɲande o ɲande karamoko maa wuluure, fii yo fii ne gimol gootol e nder Alfiyat ibni Malik, kono hara ko ɓaawo a hunjike Ajurrumiya, a hunjike Aljumal li Khalil ibni Ahmad Alfarahidi. On suma ɓe yamiri en kadi ka fiqa. Ɓe yamiri en Risala, ثم تحفة ولا، في حفظ مختصر كن فيه مختصرا بعد الرسالة ثم تحفة ولا. Ɓe maaki, on suma yahna fiqhu, hunjoɗaa Mukhtasar Khalil. Ɓaawo ko hunjiɗaa Ar-Risala kon, hunjiɗaa Tuhfatul Hukkam. Ni haa ɓe timmini diide ɗe tawata ɗen o tigi waaway lumbude, si o hewtoya ko ɗaɓɓa ɗon. Miɗo anndi waktu o muutike. Moƴƴa, haray wota mi junnu yewtere nden, hombiren batteeji ɗiɗi yowondirɗi e ka men immorde e ganndal. Gasa ɗin ɗon ara ko findingol. Findinande aranere nden ko mawɓe meɗen ɓen no wakkilaninoo da'wa e tawhiid, ruttugol fuɗɗitaaɗi ɗin ka diina, ɗi tawata nokkeeli goo a sustaa wiide bid'a hannde, ɓe sikkay ko konngol kesol ngol tawata ko an ardi e mun ka. No woodi nokkeeli ɗi tawata si a wi'i bid'a, haray ɓe anndi ko e yirde honde jeyaɗaa e ko homɓe kadi ko onon woni arɓe kesum ɓen. Tawa non mawɓe meɗen ɓen no anndunoo fii ɗin mustalahaatji, ɗin konnguɗi, ɓe huutoraynoo ɗi, ɓe rentinaynoo e majji. Ceerno Sammba Mombeyaa ɓe maaki, bid'anke si ɗayniti huuwi dewal jaɓetaake si jillu e bid'inagol. Bid'anke si ɗayniti huuwi dewal jaɓetaake si jillu e bid'inagol. Nokku goo maaki, waɗa sunna e bid'a ko hawtitugol. Ɓe noddana piiji hannde, ɓe noddanaynoo piiji ɗi tawata hannde mo noddanii ɗi e nokkeeli goo ko piiroo woni memminde. Kono tawa woɗɗagol men defte mawɓe ɓen naaday en e matahaat, tilfale ɗen anndaa ittiri mum. Tawa nokku a darotaako maa ka Ceerno Sammba maaki huunde kaari, an e ɓen haɓon maa ɓen nayɗa addi kesum. Luttii ɗoo ɓe ronka jaɓude. Ɓe maaki, wota ndorndu hona, wota dawru wara, wota mbilɗo ɗu'um roninay sumugol. Wota ndorndu hona, wota wanndu reyaagal heɓa jawdi. Wota dawru wara, wota lampo goɗɗo wi'a a warii mo. Wota mbilɗo ɗu'um roninay sumugol, ɗum ɗoo fof naata e goɗɗo yiite. Wota ɲawndor coora ko jarrabuyee. Wota faggor korte ko nando geɓal. Wota tuugo e coora fiɓaa tuttaa, nafa woo alanaama e ngol fijugol. Hay wonno nafiima e kodduruyee, hay wonno nafiima e kodduruyee, ko e shirku yowii wona jarribagol. Aqida laaɓi poy. Wota tuugo e coora fiɓaa tuttaa, nafa woo alanaama e ngol fijugol. Hay wonno nafiima e kodduruyee, hawrondiri, hannde a coorike ɗo tun, ƴetti jallooɓe ɓen. Si a coorike ɗo tun hannde, janngo marsi, a wi'i, "He, ndaaraale, anke mi jarribino kono hannde le wanno koy." Maaki hay wonno nafiima e kodduruyee, Allah hoddirino a heɓay huunde kaari. A waɗi tun hawrondiri, na ɗun ɗon okkor ma. Ko e shirku yowi wona jarrabuyee. A waɗi shirku, woni jarribande miijoɗaa no jaaba e awale on no jaabana de, ɓay kaari yawno kono kanko marson. Wota ɲaamu ko jilɓi ko hirsante korteeji e koyɗi e ndurdinagol. Wota ɲaamu ko jilɓi ko hirsante korteeji e koyɗi e ndurdinagol. Wota meemu ko jilɓi noppa waɗa haram. Ɓadotoonge hima naatay tajoral. Idan e ko nannditi e sifa ɗii piiji, ɗi tawata defte ɗe ɓe winndi, gimɗi pular e ko nannditi e sifa ɗum, tawhiid laaɓuɗo no e nder mum haɗandeeji timmuɗi tis immorde e shirkuuji e bid'aaji e ko nannditi e sifa ɗin piiji yoolayɗi neɗɗanke, yeeba diina makko, yeeba golleeji makko, tawa no haɗa nder ton, tawa si a hunjike ɗum ɗon, wonante aala mo yottorta e faandunde nden, ko waɗi الوازع الطبعي عن العصيان كالوازع الشرعي بلا نكران. Kala ko yottimma e ko accintinta neɗɗanke geddi, no waawi sa inni mo قال الله تعالى e قال رسول الله, hay sina ɗum jannganɗaama. Idan, mi hombira qissaaji ɗiɗi, qissa goo ko Fuuta Maasina waɗi, Cheikh Ahmad mo Ahmad adiiɗo laamaade Hamdallaahi Fuuta Maasina on. O waɗi jikkuuji moƴƴi ɗin, ɗi fillotoɗen e Umar bin Abdul Aziz. Si ɗi heɓike e mawɓe men ɓen, haray no haani yen filloɗi ɓay ɗo woɗɗa. Ɓay woni Hamdallaahi, jamaa on ɗuuɗi ka wi'ete Hamdallaahi Fuuta Maasina, ko ɗo woni misiide mawnde nden e nder Fuuta Maasina. Yimɓe ɓen wullitii e Majlisu Shuura on, ɓe holli ɓe wonde jamaa on ɓittike. Almuɓɓe ɓen arii no naatude e nder galleeji ɗin, hara diisinaaki e laawol ɗaɓɓugol ñaametee. Haray non hiɓe faalaa yo Majlisu Shuura on ndaaru ko on no woɗɗintinirta e nder Hamdallaahi almuɓɓe iwɓe ɓen ka yaasi, ari Hamdallaahi heddoo bete wonɓe nder ɗon ɓen. Ko almuɓɓe ɓen naatta kon ka nder galleeji toro. Majlisu Shuura on yewti haldi fotti wonde yaltingol denndanangal almuudo mo jeyaaka e nder Hamdallaahi. Yo ɓe yahu ɓe janngiroya ka fulasooji maɓɓe, e ka margaaji maɓɓe, e ka misiddaaji ton. Laamu ngun waɗa e njuɓɓudi no ɗum waawa gasirde, kono hara misiide nden capitale ngal ɓittaaki. Ɓe ari ɓe yeeti Ahmad mo Ahmad. O wi'i, "On heɓa almuudo mo jeyaaka Hamdallaahi, yo wakkilo janngo juuliden fanaa ka juulirde Hamdallaahi ɗo men waynondira. Ɓay aray ko addi ɓe ɗo ko fii an." Fof mottondiri. Juulaa tun Ahmad mo Ahmad yalti yahi ka mum. Jamaa on fof no darii no sabbii yo Ahmad mo Ahmad ar waynondire, ɓeya huccita hoota. Ɓe haynoyi himo haɓɓi alluwal makko ngal e cawlun, himo rondii, himo ara. Ɓeye, ko haa honto? Wo wallaahi ɓee ɗoo ko dogini ɓe ka maɓɓe addi ɓe Hamdallaahi ko fii an. Ɓay miɗo laamii, miɗo waɗi njuɓɓudi, duɗe ɗen no ɗuuɗi, no janngeede. Si mi accii ɓee ɗoo yaltii ɗoo, hara ɓe heɓaali ganndal Alla lanndoyto lan fii maɓɓe yawmal qiyaama. Jooni non, ɓay onon ɗoo mi yaltintaa on, onon ɗoo fof Hamdallaahi fii ɓee ɗoo. Miɗo yaltidude e maɓɓe haa ka men heɓi yimɓe yaajuɓe ɓerɗe ɓuri on wo. Mi wondoya e maɓɓe ɗon. Cheikh Tahir ibni Nuh, kanko wonno hoore Majlisu Shuura on nden ñannde, o bojji, o wi'i, "Ahmadu, ɗum ɗon watta, laamu Maasina fukkortaa fii almuɓɓe jananɓe." O wi'i, "Awa ndaaree, kala ko waawɗon waɗde fii yo ɓe heddo ɓe jannga, hara mi darnoyaaka yeeso Alla mi lannditee fii ɓee ɗoo, waɗon." Ɓe haldi ɓe fotti kala jon galle, o ittay e ñallitaari makko ndin seeɗa e ñaametee, naɓee ka duɗe, hara wonaa yo fayɓe ɓen yaltu toro. O yiltii, fayɓe ɓen fof yiltii ka duɗe. Hada hadathun azimun jiddan, dhakarahu al-bahith Nuh Ibrahim Sidibe fi bahthihi Tatbiqu al-ahkami ash-shar'iyya fi imarati Masina, ma laha wa ma alayha. Wa dhakarahu Ahmadu Ampate Ba aidan fi rasailihi hawla Fuuta Masina. Yewtere ɗimmere nde hommbirten nden, yumma Almaami Bubakar Biro. Ko waɗi ɓiɗɗo ko laatotoo ko e ɗee ɗoo cenɗe ɗiɗi, ko e baaba on e neene on. Neeɓi ka Pullo Fuuta en ni ɓiɗɗo ko neene. Almaami Umar, waalidu Almaami Abubakar Biro, ɓe rinɗini o sonnaajo maɓɓe wi'eteeɗo Jaariw, ɗum ko yumma Almaami Bubakar Biro. Ɗon anndi ka meɗen, si o tigi elliniri e senngo woo ngo elliniri, aray on aybe ɗon no nottondiri e makko. Sonnaajo on woni misal ɗoftagol almaami en. Ñande goo almaami en iwti juulo geeƴe, ka tummbere maɓɓe ɓen ni Jaariw addanan ndiyam. Nen Jaariw jinndi ɗaɓɓitugol korloonde on, ñeɗana ɓe adda. Ɓe yalti, ɓe tawi almaami en naati ka suudu nawla maɓɓe. Ɓe huli yiltitagol ka suudu maɓɓe, almaami en nodda ɓe ɗiɗaɓun, ɓe darii ɗon. Subaka ka noddinanaa, almaami en yalti, tawi nen Jaariw no darii ka yaasi no jogitii ndiyam. Ene, Jaariw, jooni ko jentagol lan kadi min e nawla maa ko men yewta ko wonaa ɗum almaami. On nodduno ndiyam jemma, mi tongii mi ari mi tawi on naati, mi aami yo on nodditan ɗiɗaɓun, ko ɗum mi darii mi sabbii on. Almaami en ƴetti yari. Haadisa ɗiɗaɓo on ɓe yalti Timbo, ɓe yehi e ngesa maɓɓe, hiɓe artude jawre Kosi. Almaami en naati daarugol, ɓe ronki yiltito, ɓe acci nen Jaariw no darii ka ɗate cali. Ɓe jokki nde, Alla waɗi ɓe hendi, ɓe naatiroyi ton Timbo, ɓe ronki artude. Woni haa futuro, nen Jaariw yi'aaka. Yalta ɗaɓɓitugol. Arɗo inna yaali. Almaami en tigiri jokki laawol ngol ƴeewgol. Ɓe ari ɓe tawi nen Jaariw no darii, koyɗe ɗen ɓuutiino. Ɓen ni Jaariw hiɗa darii ɗoo, Timbo fow no yalti no ɗaɓɓitude ma. Onni almaami en, wallaahi ko ɗoo maa ko ɗoo yo mi daro. Almaami en jooɗii bojji, ɓe maaki yo Alla okkore ko Fuuta fow huli. Ɓe woni neene Almaami Bubakar Biro. Haray sikke alaa wonde needi neeniraaɓe ɓen e ɗoftaare neeniraaɓe ɓen e ko wi'eten kon enen hannde jeyre, si ɓe jaɓii ɗum takko baabiraaɓe ɓen, sikke alaa ɓiɓɓe waɗaaɓe barki heɓoto, wowɓe wa ɓee ɓe wonɗen sifaade maa ko nannditi e ɓee. Haray non waktu on yahii buy, mi darna yewtere nden wano ɗoo, ko jumlugol ka kala seeɗa, mi acce haqqe. وصل اللهم وسلم على عبدك ونبيك المصطفى وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. بارك الله فيكم. Musiɓɓe julɓe, ko honɗum marɗen ko ɓeyditen e hoore ko o sayhuujo meɗen maaki ɗo ɗen en maraa kesum? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. الحمد لله الذي أنعمنا بنور القلم وألهمنا بمعرفة الحكم. الصلاة والسلام على سيد الأمم وعلى آله وأصحابه ذو العلم. Amma ba'd. Musiɓɓe julɓe, men jarni julɓe ko woni e nder nde juulirde e wayniiɓe seeniiɓe ɓen yo seeno tawde ɗen o tummbodiral jokkere enɗan e tammbitagol diina Islaam e tammbitagol ɗemngal haali Pulaar. Haray e weltanike Doktor Ibrahima Ba udditanɓe maako on, ɓe adani en e cuɓɓuli goo. Ɓee ɗoo ari, jesi, piyi, liwliti, hay huunde fayda alaa ko ɓeydee ɗon, si wanaa wayru haray on toɗɗike. Yo min oo mo janngaa huunde, yo mi wattu ɗoo goɗɗum seeɗa. Menen ko men yimooɓe, ko men poocanteeɓe. Kono non ko ɗenngal Pular on kadi wonɗen yewtude fii muuɗum. Ɓee ɗoo yewtii ko ɗaɓɓetee kon fof e nder ko yewtetee kon. Haray kono ɓe holliri en ɗoo nii, ganndal ngal wonaa ko weeɓi heɓde. Ahmadu Hampaate Ba, mo ɓe sakkitori maakude fii Mali ɗoo on, kanko tigi o holluno men e saa'i goo, o wi'i, Bandik, e taalibaajo, mawɗo duuɓi, lanɗo, ɓee tatu no ɓornii dolokke meselle, si ɓe yaada hiɓe tufoo, si ɓe jooɗii ɓe tufoo, si ɓe ñaama hiɓe tufoo, si ɓe juula hiɓe tufoo. Ñande ɗum mettiti ɓe, ɓe ɓorti, ɓe ferii woo, ɓe inna kaari feeti. Parce que wondigal wonaa ko weli fii neɗɗo woo ka o woni, ɓe heɓanay mo ayiibe. Ceerno Saadu mo Dalen, si yehii no artude kañum e taaliba muuɗum on, rewɓe ɓen hara no awma, ɓe inna, "Aa, Saadu on arii kadi." Kono batteeji maɓɓe ɗin, no yi'oo tun, no yi'oo. Ceerno Samba Mombeyaa wano, yo Allah hinno ɓe fof yaafo. Haray ko semmbingol tammbitoo batteeji ɗi ɓe waɗnoo. Kono non, Abu Zeyd wi'i, wata goɗɗo mantor ko maama soro mum janngunoo, e ko maama soro mum rewnoo Allah, maa ko baaba e muuɗum janngunoo. Kanko o wi'i, "تبا لمفتخر عظم نخر، وإنما الفخار من يبغي الفخار بنفسه." Wo sa mantor e dingira, mantor dingira mo waɗanɗaa hoore maa on. Si soro maa no marnoo ka yaltita dambuɗe tati, nayi, geri heɓa hayde ko ndokku maa kula. An kadi. Ko ɓee ɗoo holli ɗoo ko jooni fii janngin on. Ene, wano menen waalayɓe yoodaade, e kamɓe waalayɓe jooɗaade jannga, men fotay ganndal. Waaloowo yoodaade e waaloowo jooɗaade, ɓen fotataa ganndal. Ko waawɗe wi'ude, jooni Pulaar, ko ɗum addi en ɗoo tummbodiral fii muuɗum. So yii miɗo yeeɓude, neeɓi ko mi wayri ɗum ɗoo. Ka moƴƴinanoo ɗon, min wallini ɗon. Ka mi yawnoo ka studio national, min arisiri, min wallini ɗon ɗen. Mi alaa heɗaade, mi alaa e ndaarude. Kono wayru ko fii ɗum ɗon addi en ɗoo. Ko on mawduu o wondi e muuɗum ɗoo. Miɗo yimitande en on Pulaar ɗon, fii en anndu martaba haali Pulaar ko haa honto ɗum ɗon e ɓuri hittude e diina Islaamu kan e jokkere enɗan nden. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Miɗo ñaagii Allah siforɗo kamal, yo yurme nelaaɗo yeɗaaɗo ɓural. Yo malnu sahaaba e yimɓe nulal, yo hoolin julɓe ka foolotiral. Yo wurnito ɗenngal haali Pular. Yo tambito martaba haali Pular, heɗitee lan yewten haala Pular. Miɗo yettude Alla ko wonni Pular, himo teddini martaba haali Pular. Lislaamu no dolni e haala Pular, Egliisi heɓaali e Pullo sehil, hay wonde o waawaa haala Pular. Miliyonji no teemini haali Pular, kono gooto selaa Lislaamu dewal. Ɓuraɗen ko e diina wonaa e keɓal, mo no aldiri diina ko jonngaluwal. Miɗo jarnude ɗoo kawtalɓe Pular, jonɗen ɗe ko jilli e haala Pular, sabu yurmondiralji e nanondiral. Sen ayru no waawaa jillondiral, kala julɗo ko siɗɗo no hawti keɓal. Hino tentini hodduɓe hawti laral, si mi mantorol townumi haala Pular, wata miijo ko manti e townitagol. Sen sertu ko ɗenɗe wonaa e ɓural, tataɓal ko ɗuɓaaka e ɗenɗe mo on. Miɗo himmiri anndita haali Pular, geɓe diina ko okkaa haali Pular. Belajo'o hino walla ka jannde Pular, nden jannde no wurnita haala Pular. Kala jannguɗo faami no yiita ɗatal, wata foygitu hoyna jannde Pular. Kori Pullo, kori neɗɗo ko haala mu'un newotoo, si o jannga o faama o yiita ɗatal. Jibinaaɗo ne'aaɗo e haali Pular, tuma janngiri haala wi'aaka Pular, himo faama o yiita wi'aali ji'al, ɗin fewna mo itta e luutondiral. Mo no wurnita martaba haali Pular, heɗataako ko yewtata ayɓe Pular. Mo no teddi, teddin mawɓe gorol, ɓen mawɓe le yurmina fayɓe gorol. Miɗo ñaagii siɓɓe no wakkiloren fii tokkude en ɗan haali Pular, fii wurnude martaba haali Pular, rema ayna no wuurira jawle halal. Sabu neema to'aaɗo e Fuuta Laral, hino wondi e barke e haali Pular. Gese maaro e foññe e Fuuta Laral, gese kaaba e ngawri e Fuuta Laral, maa leɗɗe rimooje e Fuuta Laral, maa nebbe e kocce e Fuuta Laral, daabeeji ko faggaa Fuuta Laral, ɗin canɗi ilayɗi e Fuuta Laral, dunkiije ko waalii Fuuta Laral, maa pelle tutiiɗe e Fuuta Laral, hino wondi e nguure jon nafawal. Pipiñirji waɗaaɗi e Fuuta Laral, ko yo walle no wallira Fuuta Laral. Ndar leppi ko saññaa Fuuta Laral, kofunaaji ño'aaɗi e Fuuta Laral. Paɗe moƴƴe ño'aaɗe e Fuuta Laral, maa wayluɓe walluɓe Fuuta Laral. Ngarnayɓe ño'ayɓe e Fuuta Laral. Metiyeeji ko janngaa Fuuta Laral, ko yo walle no ñiiɓira Fuuta Laral. Si ɗi walla, ɗi wallay Fuuta Laral. Si ɗi weltinta ɗoo, hiɗi yalta jahal. Kori wallu geɗal, o wuura halal. Kori uydu jahal, aɗo arde lajal. Wata aybilloonaa mawɓe gorol, wata jaasin hoynaa fayɓe gorol. Yiɗu fayɓe ne'aaɓe e Fuuta Laral, waɗu horma e jaaro ka mawɓe gorol. Yiɗu maaku wi'aaɗo ko haala Pular, yiɗu jikku tawaangu e Fuuta Laral. Yiɗu needi tawaandi e Fuuta Laral, yiɗu koltu tawaaɗo e Fuuta Laral. Yiɗu neema to'aaɗo e Fuuta Laral, yiɗu jawle ko faggaa Fuuta Laral. Lekkele tawaaɗe e Fuuta Laral, reenaare tawaande e Fuuta Laral, duɗe hunjo e fannu e Fuuta Laral, waliyaaɓe tawaaɓe e Fuuta Laral, portooɓe nde arnoo Fuuta Laral, ngal jawle alaa kono niwre alaa. Miɗo yettiri Alla e mawɓe Pular, on waaju e needi ka fayɓe laral. Selu geddi selaa on janfitagol, rew Awla no tawraa janngo malal. Selu maaro ko ñooli yo haali Pular, to'u maaro ka jooli yo haali Pular. Kori ñaɗɗe ko addaa Fuuta Laral, wata bonno tawaade e Fuuta Laral. On neema tawaaɗo e Fuuta Laral, hino serti ko sarsaa nder otowal. Kori wakkilo wuuraa ñaɗɗe wulaa, hino dande ñamaale e ñawsinegol, hino dande penaale e doomoygol, hino dande guyaale e hersinegol. Wano hoolori pooti e muyningol, ko yo hoolo nde murtoyngel ɓinngel. Mo no muynina enɗi ka yurmingol, ko yo hoolo nde yurmini on ɓinngel. Sabu jikku ko needi wanaa e tawal, kala hodduɓe jikku no ka yurmondiral. Kala hodduɓe jikku ko yurmondiral. Sabu needi tawaandi e Fuuta Laral, hino yaadi e kuuɗe wi'aaɗe dewal. Wata murtu wi'aa hiɗa huuwa pinal. Ko ko lettoyenaade wi'aange cumal. Kori teddin iwde e mawɓe gorol. Kori wallito haala wi'aaka Pular. Kori mantoro towna silsila ma, wata towsoro goɗɗo liɓaa soro ma. Wata hayno etaasi liɓaa bugu ma. Wata haawano goɗɗo yawaa ngalu ma. Wata wallin binndi yahaa widiyooji, aɲaa fulawaaji hoɗaa e luwaasi. Wata foykitu iidi yahaa feetooji, fadii juldaandu selaa deesambur. Wono femmbo tekke yelooɗen dolle, ko mankuje dande salooɗen golle. Miɗo ɲaagii muynuɓe haali Pular, yo wakkilo fiinde e jannde Pular. Yoga leyɗe no janngude haala Pular, wata muynuɗo welsundo jannde Pular. Kala winnduɗo janngi e haala Pular, himo hoolori haala wi'aaka ƴiyal. Yoga ɗenɗe no yaɓɓiti haala Pular, sabu mankude binndin haala Pular. Yoga leyɗe ko yewtata haala Pular, hino fottani moƴƴini karfe Pular. Kala karfe ko moƴƴa, ko manki e binndi Pular, porojeeji no moƴƴini walli Pular. O winndin Aarabu haala Pular, hino walli e diina ka haali Pular. Waliyaaɓe aranɓe no yuɓɓani en fii ganndal diina e haala Pular. Ɓe njannguno Aarabu yiiti ɗatal, kala Aarabu lugguɗo watta Pular. Kala timmuɗo faltoo kuuɗe dewal, hari ɓen ko wa lampu e Fuuta Laral, kono jooni ko naange wanaa pitilol. Mo no wirna ko lampu wanaa ka puɗal. Jongande heɗaaɓe ka régional, hoolaaɓe ka diina no maaka Pular. Ɓe teddini karfe tafaaɗe Pular. Ɓe firde ɓe sarha e haala Pular sari'aaji ka diina wi'eede jiyal. Ɓen mawɓe heɗaaɓe no walli dewal, sabu aada no uytii Fuuta Laral. Kala ganndo jeyaaɗo e haali Pular, si a janngii Aarabu, fir e Pular. Si a janngu Faransi, waɗaa e Pular. Kala ganndo nelaama e siɓɓe mu'un. Wata ɗaɓɓu ko nantini haala Pular. Wata jillu Faransi e haala Pular, c'est-à-dire e ko wa jilla e Pular. Kori an kadi laɓɓin haala Pular. Kori pullo yo mantor haala Pular, lasliijo ɓuraa jibinande Pular, kori holluɗo martaba haali Pular. Hollaali no foygide kawte Pular, sabu neene e baaba ko gooto adal, haa hannde iwaali e jillondiral. Kala hawtuɓe diina no hawti geɓal, kori janngor winnda haala Pular, wata porto aroy ɗoo jannde Pular. Wata herso, wata hersoy, Wata hersa heɓoyte yo haali Pular. Yoga leyɗe raneeɓe no jannga Pular, Alman e Faransi no jannga Pular, Japoneeɓe e Siin no jannga Pular, garrawna guri Pular. Awa cewɗi mariiɗi e haala Pular, hino fanɗi e ɗenɗe ko worti Pular. Nahawuuji no heewi e haala Pular, sari'aaji ka diina si winnda Pular. Hay majjuɗo waaway kuuɗe dewal. Kori wallen ɓanten jannde Pular, kori winnden wurnen karfe Pular, kori accen forsude winnda Pular. Selu hotto winnda e haala Pular, aɗo hannde ko hotto winnda Pular. Valorisen haala wi'aaka Pular. Ɗee karfe tafaaɗe waɗaa e Pular, ɗe yonaa cappanɗe yo haali Pular. Lurralji iwiino e binndi Pular, sabu journée no arde e binndi Pular. Ɗen karfe tafaaɗe waɗaa e Pular, hino heewi e leyɗe ko janngata ngal. Senegaali e Maali no winnda Pular, Kamerun e Bisaawu no yewta Pular, Sunaleesi e Coppi ko daƴƴe Pular. Muritaani, Benen hino jilli Pular, Sarlon e Logos no yewta Pular, Gine men e Burundi no haala Pular, Senegambi e Caad e Burkina be Soomaali e Ɲaami no haala Pular, Ruwanda, Uganda e nanndo mu'un hino hebbini geyngol haali Pular, hino heddii jeego leyɗe Pular, ɗen ɗon mi sifaaki yo haali Pular. Kala jannguɗo karfe tafaaɗe Pular, yo o janngu o faamina haali Pular, ɓe radio hino yiitida ɗenɗe Pular. Kala pullo yo winndan pullo Pular, taariiha si laaɓay daƴƴe Pular, fii janngo yo winnde e haala Pular. Ado feeɲude Muusaa fewndo mu'un, hari pullo maraa ɓuri haala Pular. Bako feeɲata Iisaa fewndo mu'un, hari pullo no winnda e haala Pular. Bako feeɲi Nelaaɗo Muhammadu men, jibinande Pular hino haala Pular. Kori pullo sotaa wata miijo to lay. Wata noddito Aarabo faale ɓural, rew Alla selaa on dammbondiral, yiɗiraa ɓurnaaɗo e kuuɗe dewal. Kori weltano Alla yo haali Pular, ɓaliyaa